गुरुनाथ महाराज की। पारब्रह्म जगद्गुरु सेवालाल महाराज की। धर्मगुरु रामराव महाराज की। सती सामकी मातोसरी की। बोलो रे भाई सब संतन की। तो सज्जन हो। हवनी। काय वेनी बापू? काटेनी किडावन मसळना कच हाते हो। दि चार टोपी मज पडी रसवत घर जान काढूचू। तो खूप सुंदर कार्यक्रम चालू छ। हवा, आचो चालूच रे, 12 वाजते आवगो वी अंदाजो केरो छू। छ कोनी काही? हवनी। आणि हमारे महात्मारे मुंडे मायती। हा। कोटी कोटी रुपयार एक एक शब्द सांभळेन मळेच सज्जन हो। वा रे वा, अनमोल शब्द छ, समजेर किंमत होत। अनमोल विचार व्यक्त कररे छ। आणि से जसे प्रकारे मंथुनी नवनीता तैसे घे अनंता, वाया व्यर्थ कथा सांडी मार्ग, मंथन कररे छ। कररे छ, कररे छ। मंथन करताणी वो मायती लुणीरो गोळा काढरे छ। काढरे छ, ओर घी तयार करेवाळे छ। आणि बेटे जको घी तयार करेवाळ छ, कडकाडायवाळ छ। हा। छ कोनी काही? हवनी। गोरे सारूच बला आज तमनेन। छ कोनी क? हवनी। करण खियर छ।हा।ए रंगला रे, ए रंगला रे गोरू, रंगला रे। ए रंगला रे, ए रंगला रे गोरू। ए पारब्रह्म जगतगुरु सेवाभाया। हव रे, हव। तारे बिना करियार मा रंगायवाळो छेनी। छेनी, छेनी। तारे बिना भजनेर माई रंगायवाळो छेनी। छेनी रे, छेनी। करन तार नामेर समी सांजेती बुंबडी माररे छा। माररे छा रे, माररे छा, 11 वाजगे तरी करायची। छ कोनी काई? हवनी। मामा। हा। आवगो छू। आवगो, आवगो। छ कोनी क? कत बेटो पत। सेरे घटे घटेर माई वसरो छ। हव रे, हवा। सेर रोमे रोमेम वसरो छू। वसरो, वसरो छ। हा। सेरेच कन छ। सेर कन छू। छेनी। तमारे कनती ऊ चलो जाय, तम कसेन रो छो अत? तमार प्रत्येकेर घटे घटेर माई छ। छ, छ। रोमे रोमेर माई वसरो छ। हव रे, हवा। रोमे रोमे घटे घटेर माई वसताई तमारो। हा। श्वासोश्वास चलारो छ। हव रे। छ कोनी काई? हवनी। ये याडीरो श्वासोश्वास संपगो। हा। श्वासे मायरो श्वास निकळन चलेगो। चलेगो, चलेगो। आपण के दिने याडी चलेगी। चलेगी। छ कोनी काई? हवनी। तमारे माई श्वासोश्वास छ? छनी। सेहेताई निश्चिंत बेठे रे छ मंडवार माई। हा। छ कोनी काई? हाव। बुडते हे जन देखवे ना डोळा, म्हणूनि कळवळा येतसे। वा रे वा। ई समाजेर दशा आणि दिशा। हवनी। देको सवायनी करन समी सांजेती महाराज केरे छ। देको सवायनी करन। अकळा अकळान केरे छ, एक जाग आ जावो। गोळा वे जावो। वे जावो, हेड वे जावो। पण बापू, विचारेम रो। एके विचारेम रो करन केरे छ। एक छ जको सांभळो। एकच कोर केरोचन सारी भारत सांभळरो छ। मराठाच फक्त रे, भारत कोण? मराठाच केरोचन पच काय, गोरमाटी कशी मरेन जाय काय हो? नी रे? हवनी। हमारेज लोकून हम घातक छानी। छानी, आपणच पग पकडन खिचा छानी हेट। आपणेच लोकून। हा। आपण घातक छा। छा, छा। आपणो जे एखादी उमेदवार हुबो हे तो ओर पग पकडन हमच हेट खिचेवाळा छा। हवनी, हुबर रे, हुबर, तोन काय गज मग्या खर्चा म भरूचू पण हुबर। छ कोनी काही? आपणे सरपंचेन पटकेवाळा आपणच छा। हा। एके सरपंचेर जागे 5-5, 10-10 फारम भरेवाळा आपणच छा। आपणच छा। को काही जमेवाळा छे? जमेनी। जमेवाळो छेनी। छेनी रे, छेनी। के कायती निस्ता भागेवाळो कोनी। हवनी, आंगाडी करणू लागी। करणू लागी। जना काम दका है। छ कोनी क? हवा। के कायती ठालो भागेवाळो छेनी। निस्तो बुंबडी मारे माते, काहीतरी अमलेम लावणू लागी। लावणू लागी। ए भैया। हा। आपणच मन की अजिबात जारे छ। जारे छ। अन ओ केरे छ, हमने हमार मायती तमने मळच। मळच, मळच। हिसो। ओनच केरे छ। हवनी। कोण केरे छ? हा। आपणच गोरमाटी नेता केरे छ। देख, आपणच हरिभाऊ राठोड जीभ चाटतो ओत फररो छ। उदाड बोलरो तो। काय वेंडे? देखो गोरमाटी। अन इंदोरीकर एक वात घणस आज कच। घरेर लोकू कनती सावध रो। हा। आपणेच लोकून आपणच लोक हानिकारक छ। छ, छ। शिबिर पिलपिलान घात। हा। लोका कनतीच। रच। छ कोनी काही? हवनी। अन आपणच, आपण आरक्षणेर वात करा छा। हवनी। पण आरक्षणेन आपणच लोक कारणीभूत छ। छ, छ। तमार हमार मायती अल्लाद्याच 3% आरक्षण खोस लेगे, केनी मालम छ? छेनी, छेनी। कराशी खोस लेगे। मेळ छे। गोपीनाथ मुंडे कराशी 3% तमार मायती, VJNT मायती, मस्का नाको जको तमार केरी ध्यानेम छेनी। हाव, ध्यानेम छेनी रे, छेनी। अन ओन आरक्षणेन विरोध न करणू करता लाचार गोरमाटी छ। हा। तमार हमार नेता लाचार बणगे। बणगे। तमार हमार नेतान के लागे, तोन काई चाये जको देना। ए, तोन आदर बुंबडी मार। का आलडा गेज गचप। आलडा भेडी करूची। गेज गे रे। तार पोते नाती पोत सदर जायेल। छ कोनी काही? सदर, जतेताणी हम स्वाभिमानी बणेवाळे छेनी। हवनी। जतेताणी हम लाचारी पत्कारेवाळे छेनी। छेनी, छेनी। जना हम कतीतरी सक्षम आणि लायक बण जाय। हवनी। ए भजनेन सांभळताणी। हा। रामराव हरिभाऊ पवार, ए प्रेमी समती 101 रुपया आव छ। वा, वा, वा। सुनीता व्यंकट राठोड, एने समती 51 रुपया आव छ। वा रे वा। आणि गंगूबाई शहाजी जाधव। हा। एने समती 51 रुपया आवछ। ए सिधिनी से खाती ती। हा। समकी याडी रकाडवनेन से केती। हव री, हव। अकी काय दी ठालो भागाचा काही रे बाळो कोणी रे दिवालो राणार माई रे। ये काय दी ठालो भागाचा काही रे बाळो कोणी दिवालो राणार माई रे। ये काय दी ठालो भागाचा काही रे बाळो कोणी दिवालो राणार माई रे। ए दीना झालो रे हरी बनाए बबल। आवडा मोठो हमारो उत्तम भिया घर बांध मेलोच। हवनी। छ कोनी काई? हा। पण ये घरेर माई जर वजाळो ज न र, ये घरेर काई शोभा आव काई? कोनी रे। आवडा मोठो मंडप घाल मेलेच, आवडा मोठो धर्म मंडप लगाड मेलेच, याडीरे कार्यार निमतेती। हवा। पण आता दिवाबत्तीच न रे वेती। अंधारे बेसे। आता वजाळो जर न रे, तो ते कार्यक्रमेर काई शोभा आयेवाळ र काई बापू? कोनी रे, कोनी, कोनी। छ कोनी काई? हा, हा। ए कार्यक्रम शोभा न आयेवाळ रे। निस्तु कानेती सांभळेवाळ र अंधारे। छ कोनी क? गपचिप बेटेवाळ रे। अंधेरा नांदी राजाला बिचोरी। अरे। ए भिया। हा। तमार हमारो सूर्य 1979 न मावळगो। मावळगो, मावळगो, अंधारो वेगो। केर भरोसे सुते वेरे छो घेरी निंदेर माई? अबरे, केर? कुण वठाडेवाळो छ तमनेन? वठाडेवाळो, कुण जगाडेवाळो छ? जागीर काई मळेवाळो छ तमनेन? हव री, हव। डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर तीन मंत्र शिकागो समाज। शिकागो, शिकगे लोक। शिका. संघटित व्हा. संघर्ष करा. संघर्ष करा. बरे पठ्ठ्या। तीन वाते शिकागो, मूलमंत्र। पाठ करली देवो। वो तीन वाते शिकताणी लोक शिकगे बी। शिकगे बी। संघटित वेगे। वेगे बी। आणि संघर्ष करेन उतर पडछो। चलेगे, पूचगे आदे बादे। छ कोनी का? हा। वो लोक संघर्ष करच। हा। चलो मुंबई, चलो दिल्ली। अरे वा। आणि हमारो संघर्ष? आपणो संघर्ष चालनी सक्या उपोषणेन जाया। हमारो संघर्ष दोई भाईर बांधे। वा। हमारो संघर्ष करेर जागा कळरी कोनी हमनेन। कोनी, कोनी रे, कोनी। छ कोनी काई? हमनेन लढेर जागा कळरी कोनी। कोनी, आपलं कती, अरे कते लढाई। लढेचा हाई बी वात हमनेन कळरी कोनी। कळेनी गोरमाटी आडमुठ सांगेतीस। छ कोनी काई? हव। ए भिया, संघर्ष करेर जागा धुंडल रे। धुंडल रे, धुंडल। अन वो जान संघर्ष कर तो काईतरी मळ। मळ, मळ। छ कोनी काई? हवनी। जना? हा। हमारो नाईक साहेब महाराष्ट्रेर मुख्यमंत्री र। उगच कोनी 11 वर्ष। तमळे दी मिनामच पलटी। पदेर उपर रे भिया। हवनी। सेर कळजेर माई हात घालो जाता, सेर गळेर ताईत बणो। बणो। समोर ग्रामपंचायत। 288 आमदार हेट बेटे बाटेर संसद भवनेर माई। वा, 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 वा। आणि 288 आमदारेर माई। हवनी। हेटेती एक वर माई कोरीर, शालिनीताई पाटील नामेर। हव, हव, वेत्ती, वेत्ती। आणि बाकीर से आमदारेन उद्देशून कव। वा, वा। अरे हिजड्यांनो, बांगड्या भरा. हवनी। एक अल्पसंख्याकाचा माणूस महाराष्ट्राचा 11 वर्ष. 11 वर्ष मुख्यमंत्री वच म्हणजे काय मळच? तम काई कर रे? तम काई नी, तो भाजीतीज बाटी खारेचो काई? भिया, गोरमाटीर पाया उतारा वेगो रे। वेगो। 1979 न? हा। हमारो नाईक साहेब देहांत हेगो जना, तमार हमारो सूर्य मावळगो। मावळगो, अंधारो वेगो। जना? हव। तमार हमारे समाजेर माई अंधारो हेगो, अंधारो चारी वडी पसरगो। वेगो रा। अब समाजेर वाली कोई छ? कुण छ रे, कुण छ? पछ? छेनी। जेर जको सोई करणू लागी। हा, जेर जको बाटी। कोई केरी भरोसे पर रो मत। आपले पुरता आपण भाजी बांधून. अतराच कोनी, साधू संत सदा के लागे, नव्हे कोणाचे कोणी येथे नव्हे रे कोणी, प्राण्या मायेचा बाजार. वा। अंती एकलाच जाशील प्राण्या माझे माझे म्हणून. हवनी। जेर जको सोई करला। जेर जको निकळला। कोई केरी भरोसे पर रेणू कोनी। बेसो मत, बेसो मत। छ कोनी क? बरं। ए भिया। हा। कारण प्राण्या मायेचा बाजार, मायार बाजारेर माई तम हम लुप्त वेरेचा। वेरेचा रे, वेरेचा। पण, हा, ए मायारे बाजारेर भार जाताणी देका। देका नी। तो आपणेन खरो काई कळ जाय। कळ जावच। कारण कियेरच? कळाना कोनी कोनी। मारे समाजेन करा कळी, मागे दिला रे कुकई मळी, मातीन करा कळी, मागे दिला रे कुकई मळी। मारे समाज। ए मागे ती तो माळाचा भीका। ए खोसाना लेलो लागाचा हाका। मारे जवानेला करा करी। हा, कारण भजन कच, कोई केरी भरोसे पर रो मत। रो मत रे, रो मत। एकला काई वेगो मामा। हवनी। एक डोकरा डोकरी खर्चागी। खर्चागी, खर्चागी। अब गाडी दी चाकेर छ। दी चाकेर गाडी, एक चाक तुट जा, गाडी वकिडी ले जान छोड। अब एक चाक जर तुटगी, तुटगी तो गाडी अधुरी वे जावच। अधुरी कोनी, वकिडी। ए संसारेर माई ए दोई चाकेप गाडी चालच, संसार चालच। चालच, चालच। ओ माईर डोकरी खर्चागी। खर्चागी, डोकरा हेगो एकलो। डोकरा एकलको पडगो। धेर दी तीन एक बेटान, दी तीन एक बोडीन, खंडी भरे नातीन, पोतन नावडेनी। काई करे बिचारो। पण डोकरी चलेगी, डोकरारे वेला वे लगे। वे लगे, बन दुपरेर बाटी सांज, सांजेर परबाती, परबाती तिसरे को, तिसरे को मिळतो मिळतो, भुकोच सो जाव बिचारो। अतरा भले रेताणीन कोई पूछेनी। पूछेनी, कुण विचारच? कारण साधू संत के लागे, नव्हे कोणाचे कोणी येथे नव्हे रे कोणी, प्राण्या मायेचा बाजार. हा। ई मायारो बाजार छ। झूटो पसारो छ रे ई। झूटो पसारो छ। हा। जना दुसरो डोकरा, ये डोकरा, डोकरा परबाती आंगोळी पाणी करलेताणी दर्शनेन चले जाव मंदिरेर उपर। मंदिरेप पच बेसतो। जना पच दुसरो एक डोकरा पुचरो नी रे। हा। सकाराम? भानू। आता सकाराम बी येतो, कुटी येतो ना। मग सकाराम कशे ना, आपले सकाराम। केवढी धासू करन कळ कोनी। आता काय सकाराम नी बापू। जना दुसरो डोकरा केरो नी रे। छेनी कच रे। डोकरी चलेगी जनाती खूपच मांदो बशी काय खराबच वेगो काय, बाटी फाटी बोडी देयनी क बालबच्चा समाळेनी, भा केलागो, अतरा खराब को वेगो? काय कुरे तोन। कांयी केलागो, डोकरी जना चलेगी जनाती चहा मळेनी, बाटी मळेनी। वेला वेरेच। वेला, न बेटा बोडी कोई देखेनी, अतरा भले रे। कोई देखेनी कला रे बापू। कोई देखरे कोनी रे। हवनी। खरो केरो छी कांयी? हवनी। मार तबियत तोन केरी कोनी कांयी? हवनी। मार मुंडेती कांयी खरो केरो छी। हव रे, हव। सवार परबाती आजो कला आंगोळी करलेताणी। तुकाराम। तोन गुरु मंत्र दूचू। तुकाराम शिको सको डोकरा। आब ई शिको सको डोकरा। ओन मालम संमा अभ्यास। आव, तोन एक परबाती गुरु मंत्र दूचू कला, तार कूशे भायेनी जको देखा। रामपुरे माझो कला, तोन कुशोय लगाडन जको देखू। आब दुसरे दन। हाव। पाटस डोकरा आंगोळी करलिदो। ओन नींद आवच कांयी वो सकान। आब ई कांयी गुरु मंत्र दच न, कांयी कान मंत्र दच न, कांयी देखो। रातभर सुतोच कोनी, सातेनच आंगोळी करलिदो। पाट पाट डोकरा आंगोळी करलिदो, मारुती मंदिर चलेगो। भिडगो जाताणी। आब जाताणी भिडगो। वाट देखतो बेटो। ई दुसरो भंदास डोकरा, येर वाट देखरो। आवगो। ई आवगो, दर्शन फर्शन करलिदे, राम राम श्याम श्याम वेगो। वेगो, वेगो, ठीक छ भाई, ठीक छ, खबर बातमी विचारली। एकेमेकेर खबर बातमी विचारली रे। विचारली रे। कांयी गुरु मंत्र आचो करे। करे एक येन दमच निकळेनी डोकरान। येन दम निकळच कांयी? आब ई खेलाडी डोकरा ओवडीतीच कोपरीर खिशेर मांयी एक जको सराण्यार खोळी शिडन ल्यामेलो। लामेलो, लामेलो। ई देख केलागो। हा। ई सराण्यार खोळी लेजो। लेजो। तार जतरा फाटे फाटे धोती, झगला, कोपरी, फटका, फटका, डोकरीर पांबडी। झंपर, पांबडी, घागरे, इरली रे, फिरे, सब मांयी जतरा चितर चातर विये जको ओर मांयी गच कोचन भरद। भरद केलागो न बगलेम मार। सराण्यार मुंडो गच बांध। बगलेम मार काल। अन मात्र सराण्यान हेट मेलेस मत। तू जतरा सराण्यान जीव लगाडीस वतरा तोन जीव लगाडस। हावनी। 101 रुपयार चिल्लर झाललेजो। झाललेजो, पाच, पाच। एक रातभर नींदस मत लं। रात देख केलागो झोक। एक टिलेर डबो लेले कला, सारी रात 101 रुपयार चिल्लर मोजोज करनी, एक एक अंतील पार 1,00,000 ताळीन 10,000 ताळीन झाले। 5 रुपयार ठोकळा करलिदो डोकरा। ये डोकरा? हा। ऊ गुरु मंत्र देनाको जको सुरुवात किदो। अतरा समी सांज बाटी फाटी खालदो। अतरा उंची थाळीम छोड। अतरा उंची छोडे। ई डोकरा समी सांज चिल्लर मोजेन चालू कर दिनो। एक, टुम, दोन, टुम, हनू आवाज द। डोकरा आदरातेताणी चिल्लर मोजरो जना मोट बोडी खडबडान जागी, नींद जागी ओर। जागी। ए वेंडो, पप्यार बाप, पप्यार बाप, उठ, उठ। जना कू केरी, पप्यार बाप, उठ रे, वेरी। डोकरा सारी रात पिसा मोजरोच पापी, कला को मन नींद छेनी, डोकरान नींद छेनी। डोकरा सारी रात आब हरदे भुला जाय करन जत बुरमेलो विय धन भार काडनाकोच केलागो, शेज भार काडनाकोच कांयी को, सारी रात चांदोड पिसा मोजरोच। आब किनशी बोडी समजावच न, कांयीन वर नंबर केरो लगा। आब ई कुकडो बांग दियस तांयी 100 रुपया मोजरो डोकरा ई। 100न आजी रिपीट 100 समज, एक किती 100न घाल दलान। जल। हा। आजी पाट पाट कुकडो बांग दे टाइमेन वचेट उठी। उठी। या भगवान। डोकरा कांयी कररोच? ए उठ, उठ, ये सरदार आवा थाकाले लोगन, दोपेर तांयी सोए लोगन, उठ नी। जला। डोकरा देख, डोकरा देख। आब ई परबाती डोकरा। हा। कांयी किदो? ओ फाटे तुटे चितर घालमेलो सराण्याम, सराण्या बगलेम लेताणी एक बगलेम सराण्या न एक हातेर मांयी डबो। हा, संडासी। झाडे बेसेन जारो डोकरा सराण्या बगलेम घालन। देख नी, तोन केरी ती कोनी कांयी, सारी रात मोजन मोजन से सराण्याम घाललिदोच। निकळो आब। सराण्या हेट मेलरोच कोनी। कोनी। डोकरान होटो आयस तांयी तो तातो पाणी वेगो बापू। हा, मामा, पाणी मेल दिनीच कला को बाथरूमेम, करो आंगोळी। सटको मुंडो भरन कराई, डोकरा करन केवाळ जको। मामा के दिनी। आंगोळी करलो कला को पोया वेलो जाव लगेच। अन डोकरा ई खेलाडी रो। हांगोळीन जारो, हांगोळीन भाटाप बेसतोवेळा सराण्या बगलेम घालन। बगलेम पाणी रेड उपरेती। जना कू केरी, देखे दे। हिजारो केती मत डोकरा सराण्या हेट मेलरोच कोनी। हिजारो तरी हेट मेलरो कोनी कला बाप, कतरा को मांयी छ न कांयी नी। डोकरार आंगोळी वेसतांयी लगेच चा वेगो। चा वेगो, चा पिदो क न पिदो, पोया न लिंबू कांदा पिळताणी टाईट। वा रे सराण्या। सराण्या लागो धकेन। डोकरा केरो, सराण्या काम करे लागो। हा, सराण्या लगाड दिनो धकेन गाडी, केलागो बाप। सराण्या धकेन गाडी लगाड दिनो। लगाड दिनो र। जना। हा। ई मोट सेवा करेन लागी डोकरार, जना वचेट बी कू केरी है। देख ई, देख। आपण बी डोकरान कन करला, आपणेन बी जरा जुरा मळ जाय। कनाय मुंडेती बोली कोनी जको ऊ बी लागी सेवा करेन। शेज खरारीच कला। केर भरोसे? सराण्यार भरोसे चालरी वात। सराण्यार भरोसेर उपर ये सेवा करेन लागी। आसो खराई डोकरान, आसो खराई। खराई डोकरान। लालो बुंदस टमाटा सरी गाल निकळे डोकरार। 30 किलो डोकरा 120 किलो वजन वेगो। सुंदरी आंबार लई वेगो। रातडो चटक। हा। सांज सवारेमा आकारेमा आयो, डोकरा ताजा बोको वेगो। वेगो, वेगो, 130 किलो म्हणजे काय जोक छ कांयी? कळलो भगवान आयो आट्याकेर झटको। निकळगो ओर घरेनू। सराण्या बगलेमज। बगलेम डोकरा लेन चलेगो। धांसन गी मोट बोडी। वो डोकरान किम पडो जको दिसी कोनी। आब डोकरा चलेगो करता धावलो तो कळलो नी। काय होन सराण्या। आगड्या गी जको सराण्यान झपट मारी। हो, सराण्यान कपाटेम लेजान घाल दिनी। प्या। सराण्यान झपट मारी जगस, कपाटेम लेजान गोक दिनी। गोक दिनी, गोक दिनी। न पच आरडाई, बापू रे। पच बापू रे करताणी आरडाई। हवनी। जना वाना वानारो ढावलो नी। वन काई विचार छ? पण लारती ढावलो रे ती जमच काई? जमेनी रे, जमेनी। काई लाभच काई? हा, हा। छ कोनी काई? हव। जनकू केरी डोकरार के लागो, राकात वेरामत। हा, हा। जादू के लागो नाशिकेन। डोकरार दावा। नाशिकेन। आता वत कोनी कळाव काई साधा डोकरा कमा मेलोच काई कळाव। सरळ फुल बरोबर। केर भरोशेप ले जा रे दावा? सराळ्यार भरोशेप राख। सराळ्यार भरोशेप दावा। नाशिकेन जारो। तीन टरके, दी टेम्पू। बाबू रामचंद्र जाधव। हा। ए प्रेमेसमेती 51 रुपया आवछ। वा। इमे तिमे ती डोकरार दावा नाशिकेन करन डिगर याये। चले गे, डिगर याये बी। डोकरार तेरवी हानू कोनी करेर केला। हानू कोनी, के लागो। असे चिल्लर चाल्लर विष्णू महाराज, विजू महाराज, भानू महाराज, बिनू महाराज कोई बलायर कोनी। येनून काई आज केला, आवडी बला आज केला, पश्चिम महाराष्ट्र, सावित्राबाईन, भारताबाईन बला आज केला। केर भरोशे? सराळ्यार भरोशे बलाये। सराळ्यार भरोशेप तेरवी। धूमधाम। ये डोकरार तेरवीन गुलाबजामू काई। बालुशाही काई। पंचपक्वान काई। पंचपक्वान चाल रे। पाच भाजी किदे। केर भरोशे? सराळ्यार भरोशे। आवडी मोठ तेरवी सराळ्यार भरोशे। हव। अब तेरवी फेरवी वेगी। लोक काई करन तुटताणी खान निकळ गे। लोकून काई कतराई हो। अब तेरवी वेगीन दुसरे दाड हिसाबेन बेस गे। हव, एक के लागो, भेनो यो, आज जरा थाम के लागो, हमार हिसोब किसो। हमार पाच भाई कोनी बापू, हनू कोनी के। हमार तीन भाईच के लागो, हमार तीन भाई हिसोब नाकन चलो। जना, अरे डोकरार काई खुलुरी पुलुरी छ काई, कती काई बँक बॅलन्स छ काई, कती काई पिसा का छ काई? पच बोडी दम निकाल, बोडी 2 मिनिट तो आता की मळाय। ए, थांबो। अन फुफा छ री के लागो, मग गोप मेल के ला डोकरार सरण्या बगले मग सोतो केला घाल दिनी। जना ऊंची अडी करन भडक री हो। हा, वंदम छ काई र बापू। धाटी, धाटी आई मोद बोडी। वो तो आताणी न वाळ दिनी दोई गोडी। सराळ्या रो मुंडो छोडी। माईती फाटी फाटी टोपीर चितर, फाटे फाटे मने टकडा, फाटे फाटे कोपरी टकडा, भार काडी। भुली खाताळी जमी पपड़ी। या भगवान। काई वेरी फसा गो रे। अब अतरा सराळ्यार भरोशेप का वगोडी वेगो के लागो, अब कोनी के लागो। दुसरी केरी, वेंडो डोकरा छेनी, हेट देखो, हेट। तू काई वेंडी छी काई बाई? डोकरा अतरा ऊपर घाले, काई वेंडो छ काई? डोकरा घणो आपणो बी छ। घणो हुशार वेततो। हेट घाल मेलो वेततो सरक मध्ये कुछ। होटो सरक के लागो, अतरा लोकर चक्राव के लागो, तू तेरवी हिसोब करा करायछी के लागो। जना दुसर हनु जाबडी भिजन चलिया। विषय ती जाय वो। धाटी, धाटी आई वचेत बोडी। तू तो आताणी ना वाळ देनी दोई गोडी। सराळ्या रो मुंडो छोडी। माईती डोकरीर फाटी फाटी पांबडी लिरे, फाटे फाटे झंपरे टकडा, फाटे फाटे घागरे टकडा, फाटे फाटे काचळी टकडा, भार काडी। भुली खाताळी जमी पपड़ी। बारकी तो तीन काई वेरी डोकरा फसा गो रे। बारकी तो तीन हात बाजून सरगी। अब म येम सामिल। करन पूछ छ काई कोई? पिसाप प्रेम छ। छ। ए दादा, हा, हा। कोई पूछेनी। तार खिशेर माई जर 10 रुपया विये, हवरे, तो नाती पोता कन चिटक छ। दादा, जतेताणी चॉकलेट खिशेम लावच वतेताणी नाती पोता दादा, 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 दादा करते कन आवछ। पण दादा कन काई कोनी र। दादा जे नाती बी आयेनी, पोता बी। जे दादा जेताणी नायलन धोती पेरन गामे माईती आवच, नाती पोर धासते आंग आवच। दादा एकळा। दादा एकळा आकलू जांग्या पेर लिदो। बस, पकड लिदो। पण दादान कच भूत। भूत कच गप सो गुदु गुदु। बारक्या छोरान कच गप बेस, भूत बेटोच भूत। खा जा, इ कच खाऊ काई, इ कच खाऊ काई तोन। अब काई खायछी? काई खायछी रे, अब ऊपर जावाळो छी। करताणीन। हा। एका गारे दिया दाने रे, हरे भरी जा। ए मीठो, मीठो बोला। अना दिया रे दिया दाने रे, हरे भरी जा। ए मीठो, मीठो बोला। ए भजनेर समर्थनी। हा। शंकर भुजंग राठोड। वा, वा, वा। ए हमारे सेवाभाया प्रेमेसमेती हमार भजनी मंडळीन 51 रुपया आवछ। अरे वा। ओ दिने छ खातेती, सेवाभाया सामकी याडी जेता भार काढ सके ती। हवरे। ए जितनेर हाट भरा री छ। मिठो, मिठो। हाट उठ जाय रे, उठ जाय। ए हमार याडीर, सोना याडीर हाट उठगी। उठगी, उठगी। अब हमार सोना याडीर हाट भरायवाळ छेनी। कोनी, कोनी रे। अब सोना याडी कती दकायवाळ छेनी। छेनी, छेनी। छ कोनी काई? हा। ए आज भाया, या, या। आज भळगे छा। हवरे। याडीर कार्यार निमतेती। भळगे, भळगे। आज एके मंडपेर माई भळगे छा। भळगे छा। सवार टळ जाय, टळ जाय रे, टळ जाय वाळ छा रे, टळ केर वेकत कस आव जाय। केर घडी कत घेर लिय। केर भरोसो केतू आयेनी। केतू आयेनी र। छ कोनी काई? अंगाडी तो महाराज। ए भिया, घडोघडी काळ तुझी वाट पाहे, किती आहे अवकाश अजूनी. हा। काळ घडी लगाडन बेटो वेरो छ। वाट देखरोच। महाराजेर वाट देखरोच। हवनी, अंगाडी महाराजच मरेवाळो, अंदाजो दकावच मन। हनू कू काई रे? हा। तम हमेन जर परभातीती दाबी दाबी हिंडरे छो, नाश्ता छेनी, पाणी छेनी। आता तर लातूर लेन घाल दिने छो, आजी सवार दाबी दाबी घर जान घाल दियो। पाप छ हमारो तमेन। कोनी मामा? हा, हमेन 20,000 रुपया दे चढी। अरे जतेताणी ये जीवेम जीव छ, जतेताणी घटेम प्राण छ। हा। वतेताणीन। हव। ए याडी बापेर सेवा करला रे। करला, करला, खरावा परावा। छ कोनी काई? हवनी। आणि, हा, जीव एर सारू मळोच। मळोच नी। परोपकार जगावा, परोपकारी वृत्ती जगावा। जगावा रे। देह चंदनेर नाई साधू संत झिजा गे। हव। कमीत कमी आपणेन जतरा हो ओतरा आपण कर जावा। कर जावा। करताणी साधू संत के लागे, मरावे परी कीर्ती रूपी उरावे। हा। तम हम मरन जायवाळ छा। जायवाळ छा। पण लार रेवाळ छ कीर्ती। कीर्ती। पच लार कीर्ती छोडन चले जावा, कीर्ती छोडन। तो ए ठिकाणेरे उपर थांबूचू। हव। पुनश्च आज हमारो गुरुबंधू विजय महाराज, वनेरे वाणी माईती खूप काई विचार सांभळेन मळेवाळ छ। आणि मळे मेळा, ये वेळ म ए ठिकाणेरे उपर थांबूचू। जय सेवालाल, जय सेवालाल, जय सेवालाल।